بہٕ ہسا چھَس گٔمٕژ بے سہارٕ، بہٕ ہسا چھَس سڑکہِ پٮ۪ٹھ، بہٕ ہسا چھَس یۄس یہِ سٹوری چھےٚ، ییٚلہِ اِنسان یہِ سٹوری بوزان چھُ، اِنسانس چھُ أچھو کِنۍ اوٚش یِوان۔ مہربٲنی کٔرِتھ وٕچھزیو تُہۍ ویڈیو فُل، ہو سکتا ہے تُہنٛدِ ذٔریعہٕ ما گژھِ أمِس کانٛہہ ہیلپ۔ السلام علیکم، بہٕ چھُس تُہُنٛد دوست عرفان، تُہۍ چھِو میٲنۍ مہمان تہٕ بہٕ چھُس تُہُنٛد میزبان۔ أزیُک ویڈیو چھُ، یہِ چھُ اَسہِ أکِس خاتوٗن پٮ۪ٹھ۔ یہِ خاتوٗن چھےٚ گرِ ژھٕنمٕژ کٔڑِتھ اور یِم چھِ وٕنکیٚس سڑکہِ پٮ۪ٹھ۔ یِم وٕنکیٚس کانٛہہ کمرٕ ییٚتہِ یِم روزان، یِم چھِ ٲسمٕتۍ اوٚتام کِراے پٮ۪ٹھ۔ بہٕ وَنو تۄہہِ سٲرٕے دٔلیٖل، یہِ خاتوٗن بِچٲر کِتھ پٲٹھۍ چھےٚ وَدان۔ ویڈیو سٹارٹ کرنہٕ برونٛہہ چھےٚ مےٚ اکھ لِنک دِژمٕژ کمنٹ باکسس منٛز۔ مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرِتھ یہِ چینل کٔرِو سبسکرائب۔ وٕنکیٚس یہِ چینل سبسکرائب کٔرِتھ میون ویڈیو روزِ چلان۔ چلو دوستو، ویڈیو کرو سٹارٹ۔ خاتوٗن چھےٚ پنٕنۍ سٹوری ونان، ییٚلہِ سۄ سٹوری بوزان چھِ، اِنسانس چھُ ودُن یِوان۔ تُہۍ بوٗزِو أہٕنٛز یہِ سٹوری۔ سٹوری چھےٚ خٲلی 2 مِنٹن اور پتہٕ ونو بہٕ تۄہہِ کانٛہہ کتھ، مگر مہربٲنی کٔرِتھ وٕچھِو ویڈیو گۄڈٕ فُل۔ بہٕ چھَس اَکھ کٲشِر کوٗر، اَکھ مُسلِم کوٗر۔ بہٕ ہسا چھَس تمام بٲے برادٔری کران یہِ اپیٖل کہِ مےٚ ہسا چھِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ شُرۍ، بہٕ ہسا چھَس کِراے بسان، اَسہِ چھُنہٕ پَنُن مکان کِہیٖنۍ۔ مےٚ ہسا چھُ خاندار اوسمُت کران پرٛایویٹ جاب۔ تۄہہِ چھو پَتہ کہِ پٔتمیو ؤریو پٮ۪ٹھ کُس حالات گٔے، تٔمۍ ہسا ہیوٚک نہٕ پَنُن جاب کنٹِنیوٗ کٔرِتھ کِہیٖنۍ۔ پَتہٕ ہسا کٔر تٔمۍ موٚزوٗرۍ۔ موٚزوٗرۍ سۭتۍ ہسا ٲسۍ أسۍ خٲلی پَنٕنۍ یَڈ ہٮ۪کان پٲلِتھ۔ کِراے ہسا روٗز، کِراے ہسا روٗز کھسان کھسان۔ اَسہِ ہسا چھِ وٕنکیٚنَس 30-35 ساس رۄپیہِ کھٔتمٕتۍ کِراے ہٕنٛدۍ۔ مکان مٲلکَن ہسا کوٚر کِراے کمرٕ بنٛد، تٔمۍ ہسا کٔڑۍ أسۍ نٮ۪بر سڑکہِ پٮ۪ٹھ۔ اَسہِ ہسا چھِنہٕ پَلو تہِ سۭتۍ کینٛہہ، أسۍ چھِ ژور بٲژ ژورَن جایَن۔ اَسہِ ہسا چھُنہٕ کانٛہہ سہارا۔ بہٕ چھَس تمام بایَن بیٚنٮ۪ن کران یہِ اپیٖل کہِ زِ محض فی سبیل اللہ کٔرۍتو اَسہِ اِمداد، تاکہِ أسۍ تہِ ہٮ۪کو پَنٕنۍ کِراے نکھٕ وٲلِتھ، أسۍ کرو ژور بٲژ أکِس جایہِ۔ بیٚیہِ ہسا چھےٚ، یہِ نہ سا چھُنہٕ کانٛہہ تیُتھ کیس کہِ تُہۍ ہسا ہیٚکِو کنفٲرٕم کٔرِتھ۔ فون نمبر چھَس بہٕ دِوان، اَتھ فون نمبرَس پٮ۪ٹھ ہیٚکِو تُہۍ کال کٔرِتھ، یا تُہۍ ہیٚکِو سٲنِس مکان مٲلکَس ڈایریکٹ کال کٔرِتھ یَتھ فون نمبرَس پٮ۪ٹھ، 9906253984 پٮ۪ٹھ ہیٚکِو تُہۍ کال کٔرِتھ۔ تُہۍ ہسا ہیٚکِو کنفٲرٕم کٔرِتھ۔ بہٕ ہسا چھَس بَڑٕ، بہٕ ہسا چھَس گٔمٕژ بے سہارٕ، بہٕ ہسا چھَس سڑکہِ پٮ۪ٹھ۔ بہٕ ہسا چھَس کران اپیٖل پننٮ۪ن بیٚنٮ۪ن بایَن، یِم مُسلمان کٲشِرۍ بیٚنہِ بٲے چھِ، اَسہِ کٔرۍتو محض فی سبیل اللہ کٔرۍتو اَسہِ مدد۔ بس یُتُے ہسا چھُ مےٚ۔ بہٕ ہسا چھَسو بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ کران گُزٲرِش کہِ اَسہِ کٔرِو مدد، أسۍ ہٮ۪کو کِراے کمرس کِراے نکھٕ وٲلِتھ، تاکہِ أسۍ ہٮ۪کو أکسٕے جایہِ پَنٕنۍ بٲژ أکسٕے جایہِ بِہِتھ۔ وٕچھِو یہِ ویڈیو، یہِ بِچٲر کِتھ پٲٹھۍ چھےٚ پنٕنۍ سٹوری ونان ودان ودان۔ یِم چھِ گرِ ژھٕنمٕتۍ کٔڑِتھ۔ اُہُنٛد خاندار چھُ اوسمُت پرٛایویٹ جاب کران، چھُنہٕ سُہ جاب ہیوٚکمُت کنٹِنیو تھٲیِتھ کِہیٖنۍ۔ تَمہِ پٮ۪ٹھ چھُ سُہ موٚزوٗر گوٚمُت، لیکن موٚزوٗرۍ کران کران چھُ اوسمُت سُہ پنٕنۍ گرِکۍ بٲژ پالان۔ لیکن تَمہِ پتہٕ کیٛاہ چھےٚ گٔمٕژ کٲم، یِم بسان چھِ ٲسمٕتۍ، تَتہِ چھِ ٲسمٕژ یِمن کِراے کنٹِنیو کھسان، کھسان کھسان چھِ یِمن کۭتۍ 10-30 ساس کھٔتمٕتۍ اور یِم چھِ مکان مٲلکن ژھٕنمٕتۍ کٔڑِتھ۔ بیٚیہِ چھِ یِم سڑکہِ پٮ۪ٹھ۔ فون نمبر اکھ دِوان، تُہۍ کٔرِو أمِس ڈایریکٹ کال۔ اگر تُہنٛدِ ذٔریعہٕ کانٛہہ ہیلپ گژھِ، أمِس کٔرِو دٔستی ہیلپ، أمِس ترٛٲیِو کینٛہہ پونٛسہٕ اکاونٹس، کوٗتاہ آسہِ ضروٗرت، اگر تُہنٛدِ ذٔریعہٕ کانٛہہ ہیلپ گژھِ۔ چلو، کمنٹ سیکشنس منٛز ؤنۍزیو ضروٗر تُہۍ کیٛاہ چھِو أہنٛدِس مٲلکس مُتعلق ونان، ییٚمۍ مٲلکن یِم گرِ ژھٕنۍ کٔڑِتھ۔ چلو دوستو، میون ویڈیو اوس اوٚتام۔ اگر تۄہہِ وٕنیُک تام سون چینل کوٚروٕ سبسکرایب، یہِ کٔرِو سبسکرایب۔ باقٕے اللہ حافظ۔